Кема дыр ӵоже пӧртэм йыръёсын номырын пӧръясь малпан зэманы кулэ. Мон али верасько Ижкарысь удмурт лулчеберет центр сярысь. Со ӧвӧл на, нош со юртэз вакчияк но мусо удмурт корка шуыны кутскизы ни. Та арня вискын кыӵе со луыны кулэ, кыӵе пуштросо, кинэ огазеяны, та юанъёслы валэктон шедьтыны тыршизы ни. Адями ӧжытэз люкаськиз, 300 мурт. Мар валтӥсез вал вераськонын? Уз кыльы-а та вераськон вераськонэн ик? Зэм но, 100 процентлы табере вань оскон удмурт лулчеберет юрт луоз, ужалоз, шоркарлэн эшшо одӥгез тунсыко но узыр тодметэз луоз. Та юанъёслы валэктон шедьтыны тыршом туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош туннэ кунное удмурт кенеш огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова. Ӟечбуресь! Умоесь! Ортчиз пумиськон, нырысетӥез пумиськон. Кыӵе мылкыдды со пумиськон бере кылиз? Но нырысь ик вераны кулэ, кыӵе ке осконтэм мылкыдъёс но кылдо, малы ке шуоно, лулчеберетэн герӟаськем юанъёс туж трос, но вот со центрез усьтон пумысен, кӧня асме тодӥсько общественной движениын, со сярысь весяк вераськонъёс мыно. Пӧртэм интыос но быръылэмын вал, пӧртэм инициаторъёсыз но вал, ведь мылкыд сётӥсьёсыз, даже инвесторъёс шедьтылэмын вал. Но проектъёс но вал. Проектъёс но вал, ваньмыз уже лэсьтэмын вал, и кӧня вроде бы уже, шуом, кивалтӥсьёсын но огкыл шедьтылэм, но малы ке но со проектэз быдэстыны нокызьы но ӧй луы. И туннэ нуналлы, куке ми со юанэз выльысен ӝутӥм, Александр Владимирович Бречаловен пумиськыку Лудорвай музейын, со юанэз чузъяськыку ми адӟим солэн туж бадӟым тунсыкъяськонэз кылдӥз шуыса. Паймымон вал-а? Туж паймымон вал, малы ке шуоно, мон малпай вал, что со огшоры, ну, сое кызьы гожъялоз и кельтоз, и азьланьтоз вераськонмес. Но озьы кылдӥз, что солэн сомында юанъёсыз кылдӥзы, и со пумиськонмы бӧрсьы ик мукет нуналаз ик со ветлӥз, ай, со здание, ведь кудзэ ми чектӥськом центр лэсьтыны. Ваньзы тодо, асьме шоркарамы центраз ик интыяськемын азьло ӟуч драматический театрлэн, Короленколэн нимо театрлэн юртаз «Айкаймы» 27 ар ӵоже ужа ини. Со сотысь ноку но кошкылэмын но ӧвӧл, и туннэ нуналлы со аварийной состояниын ке, со здание, ведь «Айкайёс» сое утё, сое чаклало, и со понна мон соослы прямо, ну вот, тау карисько. И малпасько, со центрез отчы кылдытыса, одно ик «Айкай» театрмес но отчы кельтыны кулэ. И Александр Владимирович куке кылӥз, со театр сыӵе вань шуыса, солэн мылкыдыз кылдӥз на, одно кылдытыны кулэ со театр борды нылпи студия. Но со дыре ик со вераз, мон валасько, если вот даже лыктэм адями ке, кытын тодматскыны удмурт культураен. Асьмеос тоже вераськом, уг валаськом, со пазьгиськемын, и утчаса ветлоно. Книга одӥг интыысь, чеберлыко кыӵе ке арбериос мукет интыысь, костюм вурыны, а воксё утчаса ветлыны кулэ. А вот ми малпаськом, сое ваньзэ, может быть, кызьы ке но огазеяса, пичильтык сыӵе шапыкъёсы пыртыны кулэ со лулчеберетэн герӟаськем центрэ. И соин ик со мылкыд сётӥз бере милемлы, асьмелы сыӵе оскытӥз, и со вераз ини аппаратной совещаниын но, вань министръёс азьын, президиум азьын, со юанэз быдэстозы шуыса, и ми тодӥськом ини туннэ нуналлы экспертиза сётэмын, строительство министерстволы мед экспертиза лэсьтозы шуыса, милям мылкыдмы выльысен ӝутскиз. Со туж шӧдӥськиз и адӟиськиз толон пумиськыку. И сыӵе тунсыко малпанъёсын адямиос лыктӥзы, мон соослы туж тау карисько, малы ке шуоно, кивалтӥсьёс но лыктэмын вал, Александр Владимирович Бречаловлэн командаысьтыз Сергей Витальевич Смирнов, кудӥз али кивалтэ аппаратэныз, ведь правительстволэн но тӧролэн аппаратэныз. И солы но туж тунсыко со пумиськон потӥз. И вераськон мынэ ини не только, шуом, интыез пумысен, зданиез пумысен, а уже, шуом, парковой зонаез но бордаз. Соку ик ветлӥзы муниципалитетысь кивалтӥсьёс, уже соку ик шараяськизы интыос, кудъёсыз туннэ нуналлы асьмеос басьтыны быгатӥськом со центр борды но, ведь быдэсак туристический маршрут кылдытон понна, малы ке шуоно, центрын трос гинэ сыӵе интыос, кудъёсыз та, шуом, инты борды быгатысалзы ӵош кариськыса ужаны. Сыӵе оскем потэ мед озьы пол шуыса. Туж оскем потэ, но ми ведь ещё вот вераны кулэ, та ужрадэз ортчытон азьын ми ортчытӥм опрос. И со сярысь но вераськиськом, кыӵе ке пространствоос луыны кулэ, кудъёссэ, шуом, азьланяз ужатыны, коньдон поттыны отын, но ведь со кулэ ӧвӧл луыны дыр, хотя сыӵе но малпанъёс вань, удмурт корка лэсьтыны солэсь, одӥг кышномурт гожтэ, со ӟуч, кстати. Мед пе со луысал сыӵе, что вот куке куное песянае, мынам вот ӧвӧл ини песянае, а кытчы ке ветлэм потэ, гуртэ котьку но уд пот, а вот татчы лыктыса, мед сыӵе мылкыд кылдысал, мон песянае доры ветлӥ шуыса. Туж тунсыко малпанъёс вань егит анайёслэн, кудъёсыз туннэ нуналлы пуко на ай пиналъёсынызы доразы, что вот вань пе пӧртэм развивающийся школаос пиналъёслы ӟуч кылын, а удмурт кылын ӧвӧл. Ми татчы вазиськысалмы ке, лыктыны но каньыл, шуом, центрын но ведь, и отын ке интыяськемын луысал. Туж тунсыко малпан мыным потӥз, что лэсьтыны музей становления общественного движения, сыӵе мылкыд вань тоже. Ми пе историзэ тодыны кулэ, кызьы со кутскиз, финн-угор движение, удмурт движение, со адямиосыз. И вот пичильтык сыӵе сэрег музейный но мед луоз шуыса, ведь. Мон уже уг вераськы кафе сярысь, кыӵе малпанъёсы, кулэ отын гостиничный кыӵе ке номеръёс, ведь, ну, со туж-туж трос пӧртэм мылкыдъёс но малпанъёс кылдо. Но мыным маиз кельшиз, что со сыӵе, тодӥськоды, а споръяськон ӧз лу, куддыръя ведь копаськон кутске вот куспамы. Чапак юаны турттӥсько вал. Озьы, а татын ог-огмес кылыса, кызьы ке но со даже нимезъя ведь вераськонъёс вал. Татын споръяськонъёс кылдо, но соос не созьы, что пыкылыса, озьы кулэ ӧвӧл луыны шуыса. А котькудӥз вера аслэсьтыз мылкыдзэ но, ойдолэ ещё малпаськом шуыса, ведь одӥг пол сётӥськом нимзэ. И со понна, конечно, туж-туж трос али ужаны кулэ, и асьмеос ӝегатэк ужаны кулэ. Со понна ик ми решение кутӥм кылдытыны мерлыко сыӵе совет, шуом, общественный совет, Удмурт Кенеш бордын, кытчы не только дэмланъёс лыктыны быгатысалзы, ведь, а интернет пыр, а именно пумиськылыса кенешыны. Огнад вераськод тон малпандэ, а кенешыса со, может быть, воштӥськоз но, может быть, мае ке выльзэ но пыртыны быгатысал, Ну вот али со вераськон бере ик, ну, вообще кылӥськыны кутскиз сыӵе малпан, чапак «Айкаез», «Айкай» то татын уз лу шуыса. Вот тӥни тани субультонъёс медаз лу шуыса, ойдолэ тӥни та юанэз, юанлы валэктон сётом эшшо. Мон меӵак верало, малы со юанъёс кылдо, в основном со кылдо профессиональный сообществолэсь, малы ке шуоно, мон соосты тоже валасько, соос али кышкало, что сомында саклык висъяськоз «Айкайлы» гинэ, а мукет коллективъёс, кудъёсыз туннэ тоже, шуом, туж ик умой югдурын ӧвӧл, условиосын уг ужало, соослы саклык уз висъяськы шуыса. И соин ик, ну, как бы на общих основаниях луэмзы потэ, а мар-а, если потэ ке, вот туннэ нуналлы культура министерстволэн сыӵе мылкыдыз вань, ДК «Металлургие» поттыны вань профессиональный коллективъёсты, ремонт лэсьтыса, бадӟым залэн, чебер юртэз, и отчы ик «Айкаез» карны. Но мон аслэсьтым мылкыдме шара вера, и тросэз соглаш кариськизы, вот сомында ар ӵоже та «Айкай» коллективмы та юртэз утиз, ноку но ӧз поталэ, кыӵе но югдуръёс ӧй вал, тодӥськом. И али но кызьы соос отын ужало, кыӵе условиосын, асьмеос соосты улляны отысь нокызьы но уг яра. Со просто уз пӧрмы центрмы. Котькуд юртлэн, если со улэп юрт ке, сюмыз луыны кулэ, о ведь, шӧмыз луыны кулэ. А кин со шӧм сётоз? Огшоры ужасьёс уз быгатэ сое лэсьтыны. Оскон кылдӥз. Со, мыным потэ, удмурт корка шуэмзы тоже туж мусо кылӥське. Но мед луоз кинлы ке но удмурт корка, кинлы ке но удмурт лулчеберет центр. Вал даже сыӵе предложение, удмурт куа но шуыны. Мукет калыкъёс, малпасько, со просто вераны уз быгато со кылэз. Мынам юанэ тани таӵе. То есть сётэмын дыр. То есть куинь ар. Куинь ар куспын туж бадӟым проект пӧрмыны кулэ. Ну вот мылкыдъёс, малпанъёс, коньдон ваньмыз тырмыны кулэ кадь-а. Вот та нырысетӥ пумиськон ӧй вал бере, ой, эшшо пумиськонъёс луозы, тӥни со тӥни туж оскем потэ, зэм но со бумага вылэ уз кыльы, ой, со зэм но лэсьтӥськоз, и со одӥгез туж яркыт инты луоз та Ижкарын. Ну, туж оскем потэ, но туннэ нуналлы, кызьы мон верасько, сыӵе ӵош кариськыса команда ужаз ке, муниципалитет но, культура министерство но, шуом, правительство ведь быдэсак, общественной огазеяськонъёс ке, огкылысь асьмеос, если быгатӥм ке сое бугыртыны. Милемыз даже оскытӥзы, толон шара вераз Сергей Витальевич, со ужрадын шара вераз, та ужрад, ми сое даже быдэстыны вазьгес тыршом, чем элькунлэн, не элькунлэн, удмурт калыклэн кунлыксэ басьтонлы сӥзем юбилей азьын, со уже мед ужалоз, сое уже мед возьматыны мукет калыкъёслы мед быгатом шуыса. Коньдонэн герӟаськем юанъёс луозы, малы ке шуоно асьмеос валаськом, со только бюджетное учреждение уз лу, соку ик шара верамын вал, бизнесэз одно отчы кызьы ке но пыртыны кулэ луоз шуыса. И мон малпасько, трос гинэ луонлыкъёс вань, кызьы сое радъяны. Но татын мон соглаш Павел Поздеевен но, кудӥз туж шумпотыса пыриськиз та ужрад понна, ведь солэн уже практикаез вань. Туж ӵем дыръя луэ озьы, что удмуртъёсын ужаны со специфика мукетгес. Вот кӧня ке кулэ вложениос карыны, а собере кӧня ке ар ортчыса, со ваньмыз, кызьы шуод ай, берытскоз. Вот со удмурт дискотекаос но, нырысь бесплатно, если дунтэк карыны ке, адямиос дышо, и собере уже соослы кельше, и соос ветлыны кутско. И вот татын но со вера, что нырысетӥ вамышъёс кулэ луыны юрттэтэн, кун, асьме элькунмылэн юрттэтэз луыны кулэ. А азьланяз верам, валамон ини, потыны быгатысал дыр коммерческий проектъёс но отысь. Кышкытлык кылдэ, малпасько, пӧртэм министерствоос. Ну, пӧртэм министерствоосын кусып шедьтыны кулэ луоз, малы ке шуоно, татын котькудӥзлэн аслаз тунсыкъяськонэз вань, конечно, аслаз адӟонэз вань, и аслаз сюресэз вань, кызьы пыртыны, поттыны, и татын туж ведь трос юанъёс собере кылдозы на ай. Кин кивалтоз та центрен, но ведь, кинлэн ведомственной учреждение, кинлэн со луоз, и ужалоз-а со удмурт калык понна, или со только кошкоз огшоры, шуом, нимыз гинэ понна, соиз но медам лу. И соин ик асьмеос али ик малпаськыны кулэ, кин азьланяз кивалтоз но соин, кинлы со подчиняться кариськоз, шуом ведь. Со туж-туж бадӟым юанъёс. А нош уг луы отын шуак сыӵе юан пуктыны, что, шуом, но со зэм но кыӵе ке но министерство улын медаз лу, но, шуом, отын правительство улын, резиденция улын. Со сярысь ми тоже кенешим куспамы пока ведь, но нырысь ик всё равно пока мон малпасько, что та юанъёс одно ик кылдозы, но не та этапын пока. Кудӥз али. Али экспертиза, асьмелы валаны кулэ вообще, со зданиын быгатӥськом-а реконструкция лэсьтыны, яке выль здание вообще пуктыны кулэ луоз. Со тоже принципиальный юанъёс. Асьмелы пока важно со интыез возьыны, о ведь, что со асьме интымы, что отын кулэ интыяськыны удмурт культура центр. И вот уже «Айкаез», мон малпасько, со тоже одӥгез принципиальный юан. А собере ини мукет юанъёс борды, мон малпасько, ӵош всё равно кариськыса, сое быгатом сэртыны-пертчыны. Ӵектонъёсты кутӥськоды на бере, вот мылкыдъёсты лыдэ басьтӥськоды на бере, вазиськыны луэ али учкисьёслы но. Кытчы лыктоно, кинэн вераськоно, кытчы гожтыны луэ? Вот мынам туж бадӟым куронэ, тросэз тоже со ужрадын пукисьёс меӵак уг гожъяло малпанъёссэс, а шара верамзы потэ. Мон малпасько, пайдаёгес даже гожтыса келяны. Гожтыса ке сёто, и соосты уже капчигес валаны но, и огазеяны но. А котькудӥныз пумиськыны со уз пӧрмы. Соин ик мынам туж бадӟым куронэ вазиськылыны, Удмурт Кенешлэн сайтэз но вань, мерлыко вотэсъёс пыр но, Фейсбук-а, ВКонтакте-а, ми котьку но усьтэмын, мон малпасько, тӥ пыр но быгато дыр вазиськылыны, малы ке шуоно со ужрад, проект, кудӥз асьмеды ваньмес огазея, и соин ик нокин но пумит уз лу. «Удмурт дунне» газет, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания, «Удмурт Кенеш», ми всё равно ваньмы ӵош ужаса со дэмланъёссэс ваньзэ, ваньзэ учком. Ну, мыным потэ, та вакытлы, та дырлы юанъёс ваньмыз сётэмын, валэктонъёс басьтэмын, соин ик, ну, прямо тазьы киосмес кутомы но, ваньмыз мед пӧрмоз. Мед пӧрмоз, мед пӧрмоз, тау. Выль куноен выль юанъёс ӝуто арня ортчыса та дыре ик, ӟеч луэ.